मनाक बड़े बड़े दांत गे माँ, ढेकी से का काम? का करबे दे? का खाइए? उसने की तो उतना जेब में बोला, पाड़न दिया है, ढेकी से का काम? ए, कुली गाँव के बरिया माँ, गाँव गाँव के बरिया माँ। वो गाँव में थोड़ी अब जेकर घर में मारवाड़ी नहीं, ऊ जेकर रोज खेले जा। हाँ। तो रोज खेले जा। रोज। केकर लगिन आयो गे, चले मड़वा मड़वा। केकर लगिन आयो गे। बस ओकर शादी है। चल गई है। बस ओकर शादी हो गई। रुदो न लगाए। वो दो सबके लिए, तो नानी सबके लिए। गोड़ के कहना है। ई गाना सुनी, मनाक बड़े बड़े मोट मोट गोड़ गे माँ, सामर से का काम, गोड़े से ले, का काम। लगा दे, यो। ए, यो लगा दे ले। धानारा लगी बा, अब हम करके 2 रुपया दे, चल गई। 1 रुपया। अरे, वीडियो संगे ना लो। हो जा। 2 रुपया ना, 1 रुपया। 1 रुपया। 5 रुपया, हाँ। 1 रुपया रही तो करे तो दुकान ड्राइवर ने कैसे रुपये ले? रही तो। गोटा भी दे ले तो। कहिबे भी। 1.25 रुपया है का ठाकुर ले, हमर नहीं लगे, ठाकुर करके। ई मन का तेरे कुटाई नहीं, मने तीन जन कुटाई नहीं। तीन जन कुटाई। अन कर ए ढेकिए ना खेत। नहीं लगता है। हमके दांते बड़का है कि? उनके दांते बड़का है। बस, एकदम। नहीं गया बाबू। हो गेलो, हो गेलो। हम पानी ढारत ही, हाँ। हाँ। उनका नहीं खुला। हाँ, हाँ, कोई के। ओ, माना उनका नहीं खुला। आज भी ये नहीं बोल रहे। वीडियो बना दे ना। चाय घर में जा। चाय घर में जा। का करत ही? बाबू दे लाइन के दे लो कहाँ से? तुम रसोई से। ये से एक साथ दे लो लाइन के। एका से रही, इतने रहे तो। ए धान धई रे। अच्छा, चल, अच्छा। तनिकुना अत्तर लगी। आज गुनु। बात सब कुछ सीखा। ठीक है, हम ताकुनो तीन को, चार को। दान के तो हो रहो, इनको जनावा ने की जगह। लाइन की कार के तो हो। बाबू का नाम लेला कि का लेला? अमड़ी। हाँ, ठीक है। अमड़ी कैसे? ओए, अमड़ी कहबे, होलो सोभे जन अमड़ी, अमड़ी कहबे। उसने कहा है। नहीं, नहीं, धोक दम, दम कैसे रखा, नहीं, नहीं। खने अमड़ी कैसे? मला, सीधा। फगुआ गे। फगुआ ना, सीधा, खने सीधा। अमड़ी, उसने तो सोभे धार पाई करी। खने अमड़ी, अमड़ी कहे दे। खतरा है, उतरा उंडरा मला। एकदम पूरा हंस कर नहीं ले रहा, नहीं कर पावे तू। लाए से मो किम नी किम हूँ। लाए तो, नी नी बोल। ए, पंचायत के टिड़ोन ता। हाँ, तो पंचायत के टिड़ोन यार। बस के पास के यार, तो पंचायत के ए, टिड़ोन। ऋषिका, इधर। देखना है किताब ना। बाला, आ सुत्ता सुत्ता इका जगोटो लगी। नाच का नाच, नाच, नाच। कोहा दिन नाच। कोहा बाबू सोचस, कोहा से भिन्ने माय कोहा से। अभी जगोटो लगी। अभी जगोटो लगी। इनका मानी है, आ सुत्ता सुत्ता जगोटो लगी बोले। इसी आस गे क्यों बात है? तंगा तो दूसरी चिड़िया। पंचर। एन पंचर गे चिअलदन। ओइसे पंचनाम हो रहा दिन डूबा बाबा में ताम बस के पंचनाम रही तो। मला हो, अरे, मान धर रही। मया, ई तंगली सत सत पंच मझी में तक क्या? ये। तेरे तरह की तो चल। इदी मुलुखिया। पंचर मन पत्तरा। दो ठो मुलुखिया। ओ, तक, तक। मनो, मनो, हूँ, कुछ हुंजे। अक्कु तेंगे। सुका बाय, फूट सुका। खानदान, भई भैयादार। जगोटला सुका बाय। जगोटला, खंदाना सुनी, खंदाना सुनी। दाई भई, बेटा बगर राजकार, समधी बगर राजकार, अक्कुन एंग बायला बगर हिकदार, एंगहय बड़ा बड़ी किसी डाल दे। दो हाथ खातिर दी तो। मला दे। अलग ही है, अलग ही। अलगिम चिड़ियन तो अतकली दी। कालो, कालो, और सुधा? आद ला केरा। तू केरा, और सुधा? सकले केरा, और सुधा? और सुधा, इतना रहली तो। सुक्का एक पे केंद्रा एक पे, सुक्का एक जाले, केर सुक्का मन केरा। माने। हाँ, सुक्का तो। और हाँ। हाँ, अड्डा हम केरा।